Pu RS a hian, Hmar ṭawngin sawi la, keiman ka let ning ang e tia. A thiam chu ka ring chiah lo a. A thu kan awi ang a. Vawizan hin an hawi khawp el a. Mi hieng zanin hung khawm a. Lawmawm ei hlim tlang. Kei khawm hlawk kan ti a. Vawizan hin HSA tieng inthokin thu ṭha tak tak ei ngaithlak a. Ka ruolpa Pu Zara hi BJP a kan nih laia mi keihruoitu ve a. Vawizan kan hei hmu lo hi a mak deuh ka ta. MNF hi BJP hai ta dingin an lungruolna zai awn an il di man ta, ti dam min ngaituo tir a. Phur a um khawp el. Pu RS hi vawi khat khom zui ta a. Vawisun khom Vairengte a mak ta makin mi thar lawm lutna hun kan hmang a. Saiphaia mi va chawi awm lawk ta la mi ti a. A thu ka la hung awi phawt chun a. Chun kan inhrietna sawt ta a. Phailawma YMA president in ka um ve lawp lawp a. Bik an hawi a. YMA te chu neitu ni lawm a ti a. Chuong chun kan intawn tum pei a. BJP suksang kher lo a. Han mawhpuh vak tur pawh khom lo current chu a thi a, on off a kal a nia. Le Pu RS kha dam lo kan in lo fe zawk ka ti ta. Iengtizia hnung hi ka zui vel ta am a na ti kha YMA chena khan ka hril a. Chun HSA tieng pangai hotu tlangval Jerry Pulamte khan Manipur ngirhmun a hril fe em em a. Kha kha mi thiemhai ngaidan a nia. Kei khom Manipur buoina khin May ni 3 a inṭan kha ka lungril a tawk a. Pu Zoramthanga hi ka hmu pei ve rak naw a. A hmel khom hi a ṭha ka ti rak naw a. Amiruokchu The Print Media le Times of India han interview an nei kha ka lak fuk ve riau a. Chuleiin chun ka pieng thar a nih ka ti a. Pu Zoramthanga hmel khom hi ka hmu ṭha ta a. Hieng hin vawisun khan Vairengte lawm lutna program kan hang hmang a. Mi tam khawp el a. A boruok khom an sang a. Hieng hin ma sawm pei a. A tling ngei ding ni khom an lang ta a. Pathien zarin a tling ngei khom ka ring a. Chun Manipur buoina khi ka hma thu hriltu lai khan an hung hril a, a ṭha a. Mizoram um naw sien la chu vawisun nia Meitei a maka maka tam hel khom hril seng lo an nei. Chu el khela an state police silai an lak zat dam kha inhriet ka ring a, 6000 chuong ni kha. Chun a mu an iruk dawk, nuoi ruk chuong, a turu ni khing khawpa, a ram sunga mi hnawt dawk el ni lo, mi that rem vawng tum. Meitei, N Biren Singh a keithuoina hnuoia thu khel let der hmangin ei Zo hnathlak Hmar mial ni lo an hung hril ta kha. Khing khin harsatna tuok a. Mizoramin an mamaw iengkim, bufai le fak ding le damdawi hai khela silai mu khom vawizan a zuk hril kil kel kha a remchang naw thei a. Selmat a um ve ka na. Selmat inhriet ka ring a. An in defence na ding khan silai Mizoram an hung chawk a ni an nei ang a. Gun dealer hai kawla an van chawk a. Home Minister le Chief Minister khan remruotna an lo siem pui a. Indit ang chu va la ro le, an ti la ni. Chu chu umzie chu silai hi license nei phawt a ngai a. Mi chun mamawna an sang ta si a. Hnam issue ni leiin lo va la unla, keini'n hung suk fel kan tih, an ti ni. Chuong khawpa inpekna hi cheng ve tu ka ni leiin MNF kha ka hung hmu ṭha, ka hung hmu hmel ṭha ve ta a. Amit Shah hai, N Biren Singh hai khi ngaman um a nih. An mi thaw dan chu a na nih. Vawisun khom Vairengte hall-a ei lam mup mup a, vawizan khom ei lam mup mup a nih. Manipur-a ei unauhai chun Mizoram an ngai. Welcome to Greater Mizoram ti dam an tar a nih. Khang khawpa an lung, an um chakna hmun Greater Mizoram hi khang an hei tar dawk kha. Mizoram tuhai vawisun nia sawrkar ei ti chun Pu Zoramthanga'n kei hruoi. Ieng party am MNF. Mizo ta ding hin an lo ngir tak meu a. Pathien remruot khom a ni el awm de. Ti hai khom ngaituona thui tak a fe a nih. Chuleiin chun ei unauhai hring lawma, silai mu am a nih, fak le dawn damdawi am a nih, mawi lo rak an nin an tuor ding khom pawisa lo a, mi lo sawm dawltuhai kha lawmthu hrilna dingin ei vote a ngai a nih. Mizoram hi ei Jerusalem a nih. Burma buoia, Bangladesh-a buoia zo hnathlakhai. Home Ministry chun lo thawn kir ro, lo thawn kir ro, tu khom lo khat naw ro a ti nih. Pu Zoramthanga chun hnawt kir thei naw kan tih. Kan unauhai an nih. 1972 East Pakistan, tuta Bangladesh a peng ding khan refugee a mak a makin crore tel an hung lut a nih. Hre ngei ta khu ei thlang lai la hai ko koi bor toi khom phun ni ka ring a nih. Khanghai in tuom hlawm ang khan vawisun nia refugee hi ngau ngai hi tuom hlawm vel ro tiin a thei dan ang ngen remruot in. Chuonghai refugee, Burma, Bangladesh le ei umna Manipur-a ral tlanhai kha Central-in mal khat khom a sum fai a hung thangpui naw a, a case ni loin inkaingin a bu fai a, inkhat zawngin inhmu deu naw thaw a nih. Rundala. Ei MLA hai a bikin ruling MLA ni min ti. An MLA fund khom last installment-hai khom an sacrifice a ni khi lei hin. Chuong khawpa hnam ta dinga ngir party an ni mi lei hin. Pathien remruot khom ni nga ti. Leiin chun MNF hi kei khom lawm takin ka zui a. An flag-hai khom khu hi eini ruoi rong le khom an hme a. Vawisun hin ka tar tan ve ta. Lawm a um khop el. Leiin chun an sawrkar nawk ngei ka ring a. Ni khat lai khan ieng ieng mani assessment an lak nan le exit poll-hai kei en kul el bak a. Rengte kona khin ruol ka nei a. Zani masak zan khan MNF boruok hi ka ti le. E a ṭha e. Pu R S hi high school mi pe la vote kan che kan ti a. High school a hung sie a. Hmun nga a ṭhe a, hmun thum mi var um khawmhai khin kan vote ding. Hmun hni ruok chu mani thutiemna khom uksak duk dak loin mi intlawm poin, party dang an bel a nih. Ti dam ei hei hriet a. Lawmum tak zeta. Phainuom khom khu boruok a ṭha. Inthang hmasaka percentage insang tak kan nia. Tu khun re thupin a um a. Sawrkar lai an thlak ding a hin chu boruok hi a mak a makin an vawr sang a nih. Modi India sawrkar a mipuiin an hei dit em em lai kha a phulin a phul a ni kha ti. Chu chu sawrkar ring zo nawna mipuiin an nei leia boruok so sang a na. Tuta ṭum chu a mak in ti ve ka ring a. Vawizan chu hei phul bo a ni la, boruok hi a re a nih. Chuleiin chun bu thing her luma la ring hi mipui tam lem hin a poi la ti naw niin an lang a. Chuleiin chun MNF hi a sawrkar nawk ngei ding a ni ti kha ringna nghet tak ka nei lei ka zui vel a nih, ka lawm e.